Djavadjavay a mapuljat, na makatjinana sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Yakubu, imaza i tua 2 sulatjan, imaza i tua 14 a kalan, patje 26 a kalan. 雅各書2章14節到26節。 Lja vetjek, izua ku saluan ta Cemas, nu izua aya ivu, saka inika pinaseljangan ta nanguaq a sikudan, anema uri sika manguaq? Aicu a saluan, aki uri sika mapaseqeljing nimadju? Pai, nu kaki izua a tja vetjek a uqaljay a vavayan, a neka nu sikava, a neka nu kanen, sa nu aivui a kana sulivatju a vaik, ula mun a na kemava sa nu kaselec, ula mun a na mavetu uta, aya. Saka inika pavayan tua uri sika qeljing nua kinacavacavan. Aicu anema sika manguaq? Namaya uta, nu amin a saluan ta Cemas, saka inika pinaseljangan tua nanguaq a sikudan, namacay. Ljakua tjara izua uri ivu a maya tucu, a macidilj izua saluan ta Cemas, a macidilj izua nanguaq a sikudan, uri aya. Pai, papacuni aken tuazua su saluan a neka nu su sinipaseljang a nanguaq a sikudan. Au ku papacunay sun tua ku saluan a paka tua ku sikudan, uri aya ken. Tisun, namasalu sun tua macidilj sakamaya a Cemas, nanguaq aravac, ljakua kumalji a marka akuma masalusalu uta, saka migergerger ta rekutjan. Ayanga sun a mangulu a caucau, aki inika sun a kemeljang tu neka nu patarevan nua saluan ta Cemas a inika pinaseljangan tua nanguaq a sikudan? Anema sinipakananguaq na Cemas tua tja sevalitan a ti Apuraham? Mavan a kinudan nimadju a pagaugaw tua Cemas tua aljak a ti Isak a pitua papatjavangan. Pai, pacunu, pinaseljangan azua saluan nimadju tuazua kinudan. Au a kinudan mavan anga a sinika maqacuvung nua saluan nimadju. Pai, mapasusu anga azua vincikan i tua sisiu a maya tucu: Ti Apuraham masalu ta Cemas, au azua saluan mavan anga a sinipakananguaq tiamadju, aya. Sa san ali anga timadju nua Cemas. Pai, manasika a sipakananguanguaq tua caucau, masa mavan a kinudan, inika manu masa saluan sakamaya. Namaya tucu uta sa kinudan nuazua ti Raha a rupaveliveli ta kinacavacavan nimadju a vavayan, a sinipakananguaq tiamadju, na pasedjalu timadju tua madrusa a sinkaulan nua Israil a caucau, sa saui anga a paka tua zuma a djalan. Pai, manasika a kinacavacavan nu neka nu nasi namacay. Au a saluan ta Cemas nu inika pinaseljangan tua nanguaq a sikudan namacay uta. Aicu kai nua Cemas. Tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, pinaseljangan nazua saluan katua nanguanguaq a sikudan aya. Tjitjen a sinzia na semapazangal aravac tua vaik a pasemalaw tua na penakalevaleva a kai tua timaimanga. Saka nu amin a tja vaik a pasemalaw tua paseqeljing nua tja Cemas, saka inika tjen a paseqeljing, inika tjen a vaik a penangalj tua mana tja 資源 tjayaw, matu inika sedjalep tu izua saluan. Saka kumalji tu kemuda tjayaw, tjitjen a sinzia, nu izua tja picul tjayaw, nu izua tja sivalan a vaik a pusaladj tjayaw, a kipusengsengan tua nanguanguaq a sengsengan, a sianga aicu a marka tja a kiukai, a 信仰上的同屬一家的 a marka tja vetjek tjayaw. 我們更應該要這樣做。 Sika tjuruvu a caucau a kinemnem. Aku masanliawliaw aravac aicu a namapaula caucau? Aki tjen a uri kemuda a pusaladj sa namapaula a tjuruvu aravac? 沒有錯，tjitjen a temalsidilan. Ika tjen a makaya cemaveli tua pipunulatan tua aicu a na sekedri, aicu a 有需要的人。 但是 tjitjen a marka sinzia, nu makaya tjen a masizua tua tja picul tjayaw, a valisaked a vaik a pusaladj, a vaik a pusaladj tua mana namapaula caucau tjayaw. Saka aicu a tja kinipusengsengan, 能得到幫助的人就會很多很多。 Sika nakuya kinemnem tu, aku liaw aravac aicu a namapaula caucau, aki ken a kemuda nu aya tjen, nakuya angata kinemnem a tazua, a tja sinivalan, a tja vinalan a pusaladj, tja valain sakamaya. Saka la tjen a na penaulidan a vaik a valisaked tjayaw, vaik a pusaladj. Saka tja pinaseljangan azua tja saluan, katua azua tja nanguanguaq a kinudan tjayaw. Aicu mana sinipasemalaw tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem tjanuitjen. 教會若只關心制度化的宗教儀式，忽略了具體憐憫的行動，實在是口惠而實不至。 Sinaya tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Aicu a kiukai nu amin a valisaked tua mana kakudan tjayaw, saka inika vaik a valisaked tua mana namapaula a marka caucau tjayaw, matu inika nanguaq, ayaya pasemalaw tjanuitjen. Saka la tjen a na igalju a kinemnem, aya ken a pasemalaw, saka kainuli. Ru kiljivakan a nia Kama i tjaljivavaw. Tjuruvu a marka mapaula caucau. Seljaing aken a masizua tua ku picul a penangalj tua mana su paseqeljing a su migumi. Papupiculi aken a uri namakaya ken a na tjapupicul a vaik a kipusengsengan. Saka namakaya namapusaladj a marka nia vetjek aya ken a kiqaung. Saka maljimalji, maljimalji aya ken a inuli pakata su ngadan ti Yesu Kiristu. Amen. Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman namakaya tjen a na misaseljang a kitulu a pulingalingaw tua mana sinitulu a pazazekatj nua tja Cemas, na tja pinaene sa tja pasusuin aya ken a pasemalaw. Saka nu izua inika namapadia a ku sinipasemalaw a kemacalisianan, la mun a na pazekatj anga aya ken a pasemalaw. La tjen a na suliva tucu a tja keni adavan ta tja 平安。